ଆମର ଇ କୋଶଲ ମାଟିର କଲାକାରମାନଙ୍କର ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ମୋର ଲଭଲି ଚ୍ୟାନେଲକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କର। ଅଭିଶାପ ଦଉଛେ। ସତ୍ କଥା। ଦ୍ୱାପର ଯୁଗରେ ତୁଇ ବି ଏନ୍ତା ଶାସ୍ତିରେ ପଡବୁ। ହଁ, ହଁ। ତୁଇ ବସୁଦେବ ହେଇକରି ଜନ୍ମ ହେବୁ। ହଏ। ଆର୍ ତୋର ପତ୍ନୀଙ୍କର ନାମ ହେଲା ଯେ, ହଁ। ଦେବକୀ। ହଏ, ହଏ। ପତି ପତ୍ନୀ ତମେ ଦୁହେଁ, ହଁ। ସେଇ ବନ୍ଦୀ ଗୃହରେ ପଡିଥିବ। ଆରେ ଏନ୍ତା କଂସ ତମକୁ ଶାସ୍ତି ଦେବା, ଏଇଟା ଆମର ଅଭିଶାପ ବୋଇଲା। ହଏ ଗୋ ବା। ସେ ପାନି ଆମର ପୁଟକି ନନି, ଆର୍ ଗରିଆର ଉପରେ ବାଜି ଗଲା ଗିନି। ମତେ ପୁଟକି ପୁଟକି ନାଇଁ ବଲବୁ। ମତେ ବାଙ୍ଗରି ବଲବୁ। ଦାମରି ବଲବୁ, ଦାମରି ବଲବୁ। ଦେଖୁଛୁ ଗୋ, ଦେଖୁଛୁ। ଦାମରି ବଲବୁ। ତୋର ବୁଆର ଥୁତନା, ଆମର ବାଙ୍ଗରି, ବାଙ୍ଗରି। ଓ ବାଙ୍ଗରି, ତୁଇ ଯେ ଦାମରି ବୋଲଛୁ ଭକୁଆ। ଦୁତି ଗୋ।ଉଆ, ଉଆ।ଆର୍ ବିନ ମେଘ କେ ବର୍ଷି ଯାସି ପାନି ମୋର ଦୁତି ନନି ଗରିଆର ଉପରେ ବାଜି ଗଲା ଗିନି। ଆର୍ ବିନ ମେଘ କେ ବର୍ଷି ଯାସି ପାନି ମୋର ଦୁତି ନନି ଗରିଆର ଉପରେ ବାଜି ଗଲା ଗିନି। ଆର୍ ମୋର କଥା ମାନି ଦୁତି ଯିବ ରାଧାରପୁର, ବାପ ପ୍ରୀତି ଅଛେ ବୋଲି ନାଇଁ କରବ ପର। ମୋର କଥା ମାନି ଦୁତି ଯିବ ରାଧାରପୁର, ବାପ ପ୍ରୀତି ଅଛେ ବୋଲି ନାଇଁ କରବ ପର। ଜଳ କରୁଛେ ଯମୁନାର ପାନି ମୋର ଦୁତି ନନି, ଆର୍ ଗରିଆର ଉପରେ ବାଜି ଗଲା ଗିନି। ଆର୍ ଝଲ କରୁଛେ ଯମୁନାର ପାନି ମୋର ଦୁତି ନନି, ଆର୍ ଗରିଆର ଉପରେ ବାଜି ଗଲା ଗିନି। ଯେନ୍ତା ହଉଛୁ ନାଇଁ କା, ତୋର ସାଙ୍ଗେ ଆର୍ ଦୁଃଖର ସୁଖର ପଦେ କାନେ ନାଇଁ ହେଇପାରୁ। ଦୂତୀ ଗୋ। ବେ, ବେ। ତୁମେ ରାଧା କୃଷ୍ଣ ମାଇ ଭଞ୍ଜା କେନ୍ତା ଏନ୍ତା କଥା କହୁଛ ବୋଲଛ? ହଏ, ହଏ। ଆରେ ଯୁଗେ ଯୁଗେ ତିରି ପୁରୁଷ ନାଗି ଅବତାର, ଆର୍ କେନ୍ତା କରି ଭୁଲି ପାରମି ରାଧାକେ? କର ଗୋ ବିଚାର ଦୂତୀ, କର ଗୋ ବିଚାର। ଆହା। ଆମେ ତ ଯୁଗେ ଯୁଗେ ଅବତାର ନେଇଛୁ। କେନ୍ତା କରି ଭୁଲି ପାରମି ମୋର ମାଇକେ? ହଏ ଗୋ। ଦୂତୀ ଗୋ। ବେ, ବେ। ଆରେ ତ୍ରେତୟାରେ ବରଦାଇତିନି ହନୁମାନ ବୀର ଗୋ, ଆର୍ ଦ୍ୱାପର ଯୁଗେ ଚନ୍ଦ୍ରସେନା ମାମୁ ହେଲା ମୋର ଗୋ, ମାମୁ ହେଲା ମୋର। ହେଲେ ତ୍ରେତୟା ଯୁଗେ ତୁମେ କାଣା ହେଇଥିଲ? କେ ମା, ମୁଇଁ କାଣା ହେଇଥିଲି ଗୋ ବା? ଆର୍ ସୁବର୍ଣ୍ଣ ସୀତା ଗୋ ଦୁତି ହେଇଥିଲ ମୋର। ଆରେ ସେତୁ ବନ୍ଧ ବାନ୍ଧିଥିନା ହେ କୁନିଆ ବର। ହେ କି ସ୍ୱାମୀ। ସ୍ୱାମୀ ବୋଲୁଛେ। କାଁ ସେ ବଲମି? ଆମେ ନାଇଁ ଶୁଆଛନ୍ କା? ହେ, ତୋତେ ଇନା ଶୁଇ ବୋଲଛେ। ହଁ? ସ୍ୱାମୀ ବୋଲେ ଆମେ ଦୁଇ ଲୋକ ବେଲେ ପତି ପତ୍ନୀ ପିଲାର ସାଙ୍ଗେ ନା ଗୋ ବା? ଓ, ପତି ପତ୍ନୀ। ହଁ? ଆଗ ହେଟା ତ୍ରେତୟା ଯୁଗେ। ହଁ? ଇହାଦେ ନୁହେସେ। ମୁଇଁ ଯେ ସତେ ଆମେ ସ୍ୱାମୀ ସ୍ତ୍ରୀ ବୋଲେ। ସତେ ଯେ 80 ବର୍ଷେନକେ ଦେଖ, ଆର୍ 22 ବର୍ଷିଆ ପିଲାକେ ଦେଖ ବୋଲେ ହେବା। ଭତାରେ, ଭତାରେ କାମ ଚଲାମି ବୋଲଛେ। ହଏ, ବାବୁ ରେ। 80 ବର୍ଷିଆ ହଉନା, ଏ ଥିର୍ ଟିକେ ଉହ୍ଲେଇ କରି ଦେଇ ନାଇଁ ପାରେ। ଥିର୍ ଉହ୍ଲା ସକ, ତମର ଥିର୍ ପେଚ୍ କରସି ସବୁବେଲେ ଭାତ, କେତେବେଲେ ସେ ଭାତରୁ ଥିର୍ ନି ଛାଡ଼ି। ବାବୁ ରେ, ତ୍ରେତୟା ଯୁଗରେ ତୁମେ ସୁବର୍ଣ୍ଣ ସୀତା ହେଇଥିଲ। ଯେତେବେଲେ ରାମଚନ୍ଦ୍ରଙ୍କ ପାଶେ ସୀତା ନାଇଁ ଥାଇ, ସେଇ ସମୟରେ ସେତୁବନ୍ଧ ପ୍ରତିଷ୍ଠା କରବା ବେଲକେ, ଦୂତୀ ଗୋ, ସେତୁବନ୍ଧ ପ୍ରତିଷ୍ଠା ବେଲକେ ଯେତେବେଲେ ସୀତା ରାମଚନ୍ଦ୍ରଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ନାଇଁ ଥାଇ, କେନ୍ତା କରି ପ୍ରତିଷ୍ଠା କରବେ? ସତ୍ କଥା। ଯେ କୌଣସି ଘର, ହଁ। କିମ୍ବା ଚୂଡ଼ାକରଣ, କି ଏକୁସିଆ, ଅନ୍ନପ୍ରସାଦ, ହଁ। କି ଅନ୍ନପ୍ରାଶନ, ହଁ। କି ଇତ୍ୟାଦି, ହଁ। ନାମଯଜ୍ଞ ହେଲେ ମଧ୍ୟ, ହଁ। ପ୍ରଥମରେ ସ୍ତ୍ରୀ ପୁରୁଷ ନି ବେଲେ ଯଜ୍ଞ ଆରମ୍ଭ ନି ହୁଏ। ନାଇଁ ହୁଏ, ନାଇଁ ହୁଏ, ନାଇଁ ହୁଏ। ଦୂତୀ ଗୋ। ୱା, ୱା। କାଣା ହେଇଛେ? କାଣା ହେଇଛେ ଗୋ ମା? ସତ୍ କଥା ନାଇଁ। ବାବୁରେ, ସେହି ଶିବର ନାଁ ଆଜ୍ଞା 10 ଗୋଟି ଭାରତ ମୁଦ୍ରା ଅର୍ପଣ କରିଛନ୍ତି। ତାଙ୍କୁ ରାଧାକୃଷ୍ଣ କୋଟି ପରମାୟୁ ଦିଅନ୍ତୁ ନାମ ଦେବାର। ହରି ବୋଲ। ତାଙ୍କର ସକୁଟୁମ୍ବଙ୍କର ମଙ୍ଗଳ ହଉ ନାମ ଦେବାର। ହରି ବୋଲ। ଦୂତୀ ଗୋ। ୱା, ୱା। ଯେତେବେଲେ ରାମଚନ୍ଦ୍ରଙ୍କ ପାଶେ ସୀତା ନି ଥାଇ, ନାଇଁ ଥାଇ। ଋଷି ମୁନି ମାନେ କହିଲେ ଯେ ସ୍ତ୍ରୀ ପୁରୁଷ ପୂଜାରେ ନି ବୋଲେ ତ ଯଜ୍ଞ ଆରମ୍ଭ ନି ହୁଏ। ନାଇଁ ହୁଏ, ନାଇଁ ହୁଏ। କି ପ୍ରତିଷ୍ଠା ନି ହୁଏ। ନାଇଁ ହୁଏ। କାଣା କରମା ବୋଲେ? ହଁ। ବାବୁରେ, ତେଣୁକରି ସୁବର୍ଣ୍ଣ ମାନେ ସୁନା, ହଁ। ସୁନା ଆନଲି, ହଁ। ସୁନାକେ ସୀତା ଯେନ୍ତା ଦିଶୁଥିଲେ, ହଁ। ସେ ହନୁମାନ ନିଜେ କାରିଗର ହେଇକରି, ହଁ। ହେନ୍ତା ବନେଇଦେଲା। ମା ଗୋ, ଟୋଟାଲ ସୀତା ବଲବ ବଲ। ହଁ, ହଁ। ହଏ। ଯେ ଦୂତୀ ଗୋ, ହଁ। ସେଇ ସୁବର୍ଣ୍ଣ ସୀତାକେ ରାମଚନ୍ଦ୍ର ବିବାହ ହେଲେ, ହଁ। ଶିବ ଆସିକରି ଜୀବନ୍ୟାସ ମନ୍ତ୍ର ଦେଲେ। ହଁ। ତାକୁ ବିବାହ ହେଲେ, ସେତୁବନ୍ଧ ପ୍ରତିଷ୍ଠା କରିଥିଲେ। ହଁ। ହେଲେ ସେ ଯୁଗେ ମୋର ପତ୍ନୀ ହେଇଥିଲ। ହେଲେ ମତେ କହେଲ, ପ୍ରଭୁ, ହଁ। ତୁମେ ତ ମତେ ବିବାହ ହେଲ, ହଁ। ମତେ ଯଦି ବିବାହ ହେଇଛ, ହଁ। ତାହେଲେ କିଛି ପୁଣ୍ୟ କାମଟେ କରବାକେ ପଡବା। ସତ୍ କଥା। ସ୍ୱାମୀ ସ୍ତ୍ରୀର ସମ୍ପର୍କ ନି ରହେଲେ, ହଁ। ବିବାହ ହେବାର କିଛି ମୂଲ୍ୟ ନିନ। ହଏ, ହଏ, ହଏ। ଗୁଟେ ଶାପ୍ୟରୁ ବି ଅଧିକା ବଡ ଭୁଲ। ହଏ ଗୋ ବାବା। ବାବୁରେ, ହଁ। ତେଣୁକରି ଦୂତୀକେ ରାମଚନ୍ଦ୍ର ଆଶୀର୍ବାଦ ବରଦାନ ଦେଇଥିଲେ ସେଇ ସୁବର୍ଣ୍ଣ ସୀତାକେ। କାଁ ବୋଲି? ଲୋ ସୁବର୍ଣ୍ଣ ସୀତା, ହଁ। ଦ୍ୱାପର ଯୁଗରେ ତୁଇ ଦୂତୀ ରୂପରେ ଜନ୍ମ ହେବୁ। ହଁ। ପ୍ରଥମରେ ତୋର ମୋର ଭେଟ ଘାଟ ହେବା, ହଁ। ତାର ପଛେ ଯା ରାଧାର, ହଁ। ହେଲେ ରାଧା କୃଷ୍ଣଙ୍କର ସେବା କରି କରି ତୋର ଦିନ ଜବାବ ହେବା। ଏ ମା, ଖାଲି ସେବା ନ କରୁଥିବାର, ଖର୍ସି ଝଗଡ଼ା ପକାପକି କିଛି ନାଇଁ? ଖର୍ସି ଝଗଡ଼ା ତୁମେ କେନେ ଟେକି ପାରବ ଖର୍ସି ଡୋଲା ଯେ। ଦୂତୀ ଗୋ, ଆର ସୁବର୍ଣ୍ଣ ସୀତା ଗୋ ଦୂତୀ ହେଇଥିଲ ମୋର, ସେତୁ ବନ୍ଧ ବାନ୍ଧି ଥିନା ହେ କନିଆ ବର। ସୁବର୍ଣ୍ଣ ସୀତା ଗୋ ଦୂତୀ ହେଇଥିଲ ମୋର, ସେତୁ ବନ୍ଧ ବାନ୍ଧି ଥିନା ହେ କନିଆ ବର। ଗୀତ ଲେଖେ ଭାଗବତ ଜାନି ମୋର ଦୂତୀ ନବୀ। ଆର ଗରିଆର ଉପରେ ବାଜି ଗଲା ଗିରି। ଝଲ କରୁଛେ ଯମୁନା ପାନି ମୋର ଦୂତୀ ନବୀ। ଆର ଗରିଆର ଉପରେ ବାଜି ଗଲା ଗିରି। ଦୂତୀ ଗୋ, ଆମେ ତ ରାଧା କୃଷ୍ଣ ଯୁଗେ ଯୁଗେ ଅବତାର ନେଇଛୁ। ହଁ। ତୁମେ କେନ୍ କଥାକେ ଚିନ୍ତା କରୁଛ ଯେ? ହଁ। ମୋର ମାନି କେ ନାଇଁ ଯା ବୋଲଛ। ହେଥିଲାଗି କଥାବାର୍ତ୍ତା। ହଏ, ହଏ। ହେନ୍ତା ହେଲେ ଯଦି ଅବତାର ନେଇଛ ଠିକ କଥା, ତ ମୋର ଆଡ଼େ ବି ଅଠା ଲଗେଇଦେଲ, ସବୁ ଆଡ଼େ ଅଠା ଲଗେଇ ଦେଇଛ। ଯେହେତୁ କୃଷ୍ଣଚନ୍ଦ୍ର ଭଗବାନ ତୁମେ, ତମକୁ କଥାଟେ ପଚରାମି ବୋଲୁଛେ। ନା ଗୋ ମାମୁ, ତାରପରେ କେନ ବିଶ୍ୱାସ କରବୁ? ମାମୁଁ ଗୋ, ମୋର ମାଧଇ, ମୋର କହ୍ନାଇ, କଥାଟେ ଦେବ ବୁଝାଇ। ମାମୁଁ ଗୋ, କାଥି ଲାଗି କହୁଛେଁ ଜାନିଛ ତ? ଯେହେତୁ କୃଷ୍ଣଚନ୍ଦ୍ର ଭଗବାନ, ସେ କେବେ କାଣା ହେଇଥିଲ ସେ କଥା ଛାଡ଼। ମା ଗୋ, ଯଦି କୃଷ୍ଣଚନ୍ଦ୍ର ଭଗବାନ ତୁମେ, କିଏ କାର ମାଇଁ ଲାଗି ବିଷ ଖାଇମି, ମହରା ଖାଇମି, ଉଚକି ହେମି, ବୁଡ଼ି ମରମି ବୋଲି କହେସି? କେନ୍ ଭଲ କଥାଟେ କହେତ, ଅଇନ କଥାଟେ କହେତ। ନାଇଁ ରେ, ହେ ଟାର୍ଗେଟର ଛୁଆ କୃଷ୍ଣଟେ ଆଇଥିଲା, ଡୋଲ ଡୋଲ କଥା, ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର କଥା କହୁଛେ ବୋଲତେ, ବନ୍ଧ ଘାଟା, ନଦ ଘାଟା, ଚୁଲମୁଡ଼େ କଥା ପକାତେ। ନାଇଁ, ମୋର ମାଇଁ ଲାଗି ମରି ଯିମି, ମୋର ମାଇଁ ଲାଗି ବିଷ ଖାଇମି। ଯଦି କୃଷ୍ଣଚନ୍ଦ୍ର ଭଗବାନ ମାନେ ଏନ୍ତା କାମ କରବା, ଇ ନର ମନୁଷ୍ୟ ମାନେ କାଣା ଶିକ୍ଷା ଲାଭ ପାଇବେ ଟାର୍ଗେଟ ଦଣ୍ଡକେ ଦେଖିକି? ହେଟା ନ ପାଇବେ ବଲସି। ମାମୁଁ ଗୋ, ତାହେଲେ ପଚରଉଛେଁ ଗୋ ପିଲା। ମାମୁଁ ଗୋ, ମୋର ମାଧଇ, ମୋର କହ୍ନାଇ, କଥାଟା ଦେବ ବୁଝାଇ। ମୋର ମା ଥଇ, ମୋର କହ୍ନାଇ, କଥାଟା ଦେବ ବୁଝାଇ। ଇ କୌସ୍ତୁଭ ମଣିହାର ତୁମେ ପାଇଥିଲ କାହିଁ? ଏ ତୁମର କୌସ୍ତୁଭ ମଣିହାର ତୁମେ ପାଇଥିଲ କାହିଁ? ମୋର କହ୍ନାଇ ଭାବଗ୍ରାହୀ, କଥାଟା ଦେବ ବୁଝାଇ। ଆଗ ଆମେ କଲୁ ଏତେ ତପ, ନ ପାଇଲୁ ତୁମର ବକ୍ଷ ଗୋ, ଆମେ ନ ପାଇଲୁ ତୁମର ବକ୍ଷ। ଇ ଆମେ କଲୁ ଏତେ ତପ, ନ ପାଇଲୁ ତୁମର ବକ୍ଷ ଗୋ, ଆମେ ନ ପାଇଲୁ ତୁମର ବୁଝାଇ। ମାମୁଁ ଗୋ, ଆଗ ସେ କୌସ୍ତୁଭ ମଣିର। ହେ ପୂର୍ବ ଜନ୍ମ କହ ତାର ଗୋ, ଏ ସତ୍ୟ ପୂର୍ବ ଜନ୍ମ କହ ତାର। ସେ କୌସ୍ତୁଭ ମଣିର। ଏ ପୂର୍ବ ଜନ୍ମ କହ ତାର ଗୋ, ଏ ସତ୍ୟ ପୂର୍ବ ଜନ୍ମ କହ ତାର। ଅଥ ମହର୍ଷି ବୋଲେ ପୁରାଣ ଦେବ ବୁଝାଇ। ଇ ଅଧମ ବିପିନ ବୋଲେ ପୁରାଣ ଦେବ ବୁଝାଇ। ମୋର ମାଧଇ, ମୋର କହ୍ନାଇ, କଥାଟା ଦେବ ବୁଝାଇ। ଇ କଥାବାର୍ତ୍ତା ମତେ ବୁଝାଇ ସୁଝାଇ କରି କହେବ ବୋଲେ ପ୍ରକୃତ କୃଷ୍ଣଚନ୍ଦ୍ର ଭଗବାନ ବଲମି, ଆର୍ ବିଶ୍ୱାସ କରମି ନା ଗୋ ମାମୁଁ। ତମେ କାଣା କି ଆର୍ ମତେ ବିଶ୍ୱାସ କରବ, ସୋର ବିଡ଼ିଟା ଆର୍ ନାଇଁ କି ନି? କେନ୍ତା? ବାବୁରେ, ସଖା, ଗୁଟେ ଆଜ୍ଞା ପ୍ରଶ୍ନଟେ ପଚରାଇଥିଲେ, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ପ୍ରଶ୍ନଟେ। କାଣା କି ତମର କୃଷ୍ଣ ଜନ୍ମ ଲୀଳା ଚରିତ୍ର ଟିକେ କହେବ ବୋଲି। ବାବୁରେ, ତାହେଲେ ସେ ଆଜ୍ଞାଟା କହ, ତାର ପଛେ ତ ଦୁଇଟା କହେମା। ଆଗ କେତୁକା ବ୍ରହ୍ମାବଳୀ ଅଳେ ଥିଲେ, ଆଗ ଭାରିୟାକୁ ଘେନି ଗୋ ତପକୁ ଗଲେ। ଆଗ କେତୁକା ବ୍ରହ୍ମାବଳୀ ଜଣେ ଥିଲେ, ଭାରିୟାକୁ ଘେନି ତପକୁ ଗଲେ। ଆଗ ମୌଦଧି ରେ ପ୍ରବେଶ, ଆଗ କୁଶ ଶୁକାଇଲେ ଗୋ ସ୍ନାନ କରିଗଲେ। ଆଗ କୁଶ ଶୁକାଇଲେ ସ୍ନାନ କରିଗଲେ। ଆର୍ କପିଳା ତାକର ଆଗ୍ରାସ ନାରୀ ସରେ, କପିଳା ସାପରେ ସେ ତ। ବାବୁରେ, କେତୁକା ବ୍ରହ୍ମା ବୋଲି ଜଣେ ଥିଲେ। ଜଣେ କେତୁକା ବ୍ରହ୍ମା, ତାଙ୍କର ପତ୍ନୀ ସୁପତି। ସେଇ ପତି ପତ୍ନୀ କାଣା କଲେ, ଦିନଟେ ଜଙ୍ଗଲକେ, ଘୋର ବନକେ କୁଶ କାଟି ଯାଇଛନ୍ ଯଜ୍ଞ କରବାର ଲାଗି। ଯେତେବେଳେ ଯଜ୍ଞ କରବାର ଲାଗି କୁଶ କାଟି ଯାଇଛନ୍, ବାବୁରେ, କୁଶ କାଟିକିରି ଆନଲେ, ମହୋଦଧି ତୀର, ତୀର ମାନେ ହେଲା ଆରି, ସେ ଆରିରେ ସେ କୁଶକେ ଶୁଖେଇ ଦେଲେ, ସେଇ ପତି ପତ୍ନୀ ସ୍ନାନ କରିଗଲେ। ବାବୁରେ, ଯେତେବେଳେ ସେଇ ପତି ପତ୍ନୀ ସ୍ନାନ କରି ଯାଇଛନ୍, ସେଇ ସମୟରେ କପିଳା ଗାଈ ଏବଂ ତାଙ୍କର ଛୁଆ ସୁରଭି ଗାଈ, ହଏ, ହଏ। ସେ ଦୁହି ମା ଝି ଚରି ଚରି ଆଉଥନ୍। ହଏ, ହଏ। ମାନେ ବନକେ ଚରି ଯାଇଥିଲେ, କିଛି ପଦାର୍ଥ ଖାଇବା ଲାଗି ନି ପାଇଲେ, ଭୁକେ ଆଉଥନ୍। ହଏ ଗୋ। କପିଳା ଗାଈ ଚିନ୍ତା କଲା ଯେ କିଏ ଗୁଟେ ଇଟା କୁଶ ଶୁଖେଇଛେ, ମୁଇଁ କାଁ କରି ଖାଇମି ବଏଲା, ସେ ବଡ଼ ଗାଏ ବୋଲି ପଲେଇ ଗଲା। ହେଲେ ସେ ଲୁଇ ଦାମୁର ସୋର ପାଇବା କା, ସେ ଦାମୁର ଛୁଆ। ସତ୍ କଥା। ସେ ସୁରଭି ଗାଈ ସୋର ପାଇବା, ହେ ଛୁଆ ଲୋକ କାଣା ସୋର ପାଇବା? ହେ ଛୁଆ ସେ କୁଶକେ ଖାଇଦେଲା। ଆହା। ଆଗ ମାଡ଼ ମାରି, ଆଗ ମାଡ଼ ମାରି ଋଷି ବନ୍ଧନ କଲେ। ଆଗ ମାଡ଼ ମାରି ଋଷି ବନ୍ଧନ କଲେ। ଆଗ ସୁରଭି କୁଶ ବନ୍ଧନ କଲେ, କପିଳା ତହୁଁ ଫିରିଲା।ହଏ, ହଏ।ଆଗ ଅଭିଶାପ ଦେଇ ଆଗ ସୁନାଗୁରି। ହଁ, ହଁ। ଆଗ ଅଭିଶାପ ଦେଇ ଆଗ ସୁନାଗୁରି। ହଏ, ହଏ। କପିଳା ତା ବାଟା ଗଲା ରେ ସୟନି। ସୁନା ମନ ବଞ୍ଚାଇଲା। ଦୂତୀ ଗୋ, ବହୁତ ପ୍ରକାର କୃଷ୍ଣ ଜନ୍ମ ଅଛେ। ହଏ ଗୋ ବା। ବୁଝି ପାରିଲ? ହଁ, ହଁ। ଆଉ ଗୋଟେ କୃଷ୍ଣ ଜନ୍ମ ଅଛେ। କେନ୍ତି ଗୋ ବାବୁ? ଜଣେ ଗୋଟେ ଋଷିଟେ ଶୁଆ ଶାରୀ ଦୁଇ ପଟ ପୋଷିଥିଲେ। ହଏ, ହଏ, ହଏ। ହେଲେ ସେ ଶୁଆ ଶାରୀ ଅଭିଶାପ ଦେଇଥିଲେ ସେ ଋଷିଙ୍କୁ ଯେ, ହଁ। ତୁମେ ଯେନ୍ତା ମତେ ଏଇ ଗୁଡ଼ାରେ ବାନ୍ଧିକିରି ରଖିଛ, ହଁ। ଦ୍ୱାପର ଯୁଗେ ତୁମେ ବି ଜନ୍ମ ହେବ, ଏନ୍ତା ବାନ୍ଧିକିରି ଥିବ ବୋଲି। ହଏ, ହଏ। ସେଟା ବି ଗୋଟେ କୃଷ୍ଣ ଜନ୍ମ। ସତ୍ କଥା। ହେଲେ ମୁଇଁ ଗୋଟେ କୃଷ୍ଣ ଜନ୍ମ କହୁଛେଁ। ହଁ, ହଁ। ଦୂତୀ ଗୋ। ଗୋ, ଗୋ। ଯେତେବେଲେ ସେ କପିଳା ଗାଈ, ହଏ, ହଏ। କାଣା ହେଲା, କପିଳା ଗାଈ ତ ଇଟା କେ କୁଶ ଶୁଖାଇଛେ ବୋଲେ ଆର୍ ଛାଡ଼ି କରି ପଲେଇ ଗଲା। ହଁ। ବାବୁରେ, ସେ ଛୁଆ ଲୋକ୍ ନି ଜାନଲା, ସେ କୁଶକେ ଖାଇଦେଲା। ଋଷି କାଣା କଲେ? କାଣା କଲେ? ତାକର ଗାମଛାରେ ଧଇଲେ ସେ ଲୁଇ ଦାମୁରକେ, ହଁ, ହଁ। ଆର୍ ପିଟୁଛନ୍। ଏ ମା ଗୋ! ଇଆଡ଼େ ଦେଖିଦେଲା କପିଳା ଗାଈ ବନେ ଦୁରିଆ ପଲେଇ ଗଲାନ। ହଁ, ହଁ। ଆର୍ ଦେଖିଦେଲା ଯେ ତାର ଛୁଆ ନି ଆବାର ପଛେ ପଛେ। ସତ୍ କଥା। ପଛକେ ତେଲକେ ଫିରି ଆଉଛେ। ହଏ, ହଏ। ଦେଖିଦେଲା ଯେ କେତୁକା ବ୍ରହ୍ମା ଧରିକିରି ପିଟୁଛେ। ହଁ, ହଁ। ବାବୁରେ, ଗାଁ ଖୁଲି ଯଦି ମାଡ଼ ଲାଗୁଥିବେ ବଲେ, ଛୁଆ ଗୁଟେ ଆର୍ ବଡ଼ ଲୋକ୍ ଗୁଟେ, ଛୁଆର ଭୁଲ ଥିଲେ ବି ଛୁଆକେ ଛୁଆ ଲୋକ୍ ବଲବେ, ମାଫ କରବେ। ହେଲେ କପିଳା ଗାଈ କହେଲା, ମତେ ପିଟିଥିତୁ ମୋର ଛୁଆ ଖାଇଦେଲା ଯେ। ହେଲେ ମୋର ଛୁଆକେ ଯେତେବେଳେ ବାନ୍ଧିକିରି ପିଟିଛୁ, ଯା ତତେ ଅଭିଶାପ ଦଉଛେଁ। ସତ୍ କଥା। ଦ୍ୱାପର ଯୁଗରେ ତୁଇ ବି ଏନ୍ତା ଶାସ୍ତିରେ ପଡ଼ବୁ। ତୁଇ ବସୁଦେବ ହେଇକି ଜନ୍ମ ହେବୁ। ଆର୍ ତୋର ପତ୍ନୀଙ୍କର ନାମ ହେଲା ଯେ ଦେବକୀ। ପତି ପତ୍ନୀ ତମେ ଦୁହେଁ ସେଇ ବନ୍ଦୀ ଗୃହରେ ପଡ଼ିଥିବ। ପଡ଼ିଥିବ। ଆର୍ ଏନ୍ତା କଂସ ତମକୁ ଶାସ୍ତି ଦେବ, ଏଇଟା ଆମର ଅଭିଶାପ ବୋଇଲା। ହଏ ଗୋ ବା। ଦୂତୀ ଗୋ। ଉଆ, ଉଆ। ତେଣୁ କରି, ହଁ। ସେଇ କେତୁକା ବ୍ରହ୍ମା ଇଏ କରି ସେଇ ସୁରଭି ଗାଈ ପାଦତଲେ ପଡ଼ିଲେ। ହଏ, ହଏ। କପିଳା ଗାଈ ତେଣୁ ଗୋଟେ ମୁକ୍ତି ବାଟ କହିଲେ। ହଁ। ଶୁଣ। ହଏ, ହଏ। ଯେବେ ତୁମର କୁଳରେ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ ଭଗବାନ ଜନ୍ମ ହେବେ, ସତ୍ କଥା। ତେବେ ତୁମେ ମୁକ୍ତି ପାଇବ। ମୁକ୍ତି ପାଇବ ବୋଇଲେ। ଆର୍ ତେଣୁ ତୁମର ମୁକ୍ତି ବାଟ ଅଛେ ବୋଇଲେ। ହଏ, ହଏ। ନହେଲେ ମୋର ଅଭିଶାପ କେବେ ଅଟଳ ହେବ ନାହିଁ। ସତ୍ କଥା। ଦୂତୀ ଗୋ। ଉଆ, ଉଆ। ତେଣୁ କୃଷ୍ଣ କେଉଁ ରୂପରେ ଜନ୍ମ ହେଲେ, କେନ୍ତା କରି ଜନ୍ମ ହେଲେ? କେନ୍ତା କରି ଗୋ ବା? ଆଗ ଧେନୁ ମାସେ ଦେବକୀ ହେଲେ ସ୍ନାନ।ହଏ, ହଏ।ନବମୀ ତିଥି କୃଷ୍ଣ ପକ୍ଷେ ଜାଣ।ହଁ, ହଁ।ଦିନକୁ ରୂପାର କରଣ ତିଥି ଅଟେ ନାମ ଆଗ ଶୁଭ ନାମେ ଯୁଗ ହୋଇ।ହଏ, ହଏ।ଆଗ ସେଇ ଦିନେ ଜାଣ ଗୋ ଦେବକୀ କୁପୁଣ। ହଏ, ହଏ।ସଜନୀ ରେ, ମୁଇଁ ତ କହିଲି ଯାଇ ସପନେ। ଧେନୁ ମାସେ ଦେବକୀ ସ୍ନାନ। ବାବୁ, ବାବୁ, ଧେନୁ ମାସେ ଦେବକୀ ସ୍ନାନ ନବମୀ ତିଥି କୃଷ୍ଣ ପକ୍ଷେ ଜାଣ। ହଏ, ହଏ। ଯେତେବେଲେ କି ମୋର ମା ତାକର ଦେହ ଛଡ଼େଇ କରି, ହଁ, ମୁଡ଼କାନ ଛଡ଼େଇ କରି, ଯେତେବେଲେ ସ୍ନାନ କରିକରି ଯେତେବେଲେ କି ମୋର ମା ରାତ୍ର ସମୟରେ ଶୟନ କରିଛନ୍, ହଏ, ହଏ। ଭଗବାନ ବିଷ୍ଣୁ ମୋର ମାଙ୍କର ସେଇ ଦେବକୀଙ୍କୁ ଯାଇକି ସ୍ୱପ୍ନରେ କହିଲେ, ମା। ହଁ। ଆଗୋ ମା, ତୋର ଗର୍ଭରେ ମତେ ସ୍ଥାନ ଦେ, ତୋର ଦୁଃଖ ଭାର ମୁଇଁ ସବୁ ସମ୍ଭାଳି ନେମି। ସମ୍ଭାଳି ଦେମି ବଇଲେ। ଦୁତି ଗୋ, ଦେବକୀ କାଁ ବଇଲେ? କାଁ ବଇଲେ? ମୋର ଆଖି ଆଠ ଆଠଟା ପିଲା ମୁଇଁ, ସାତ ସାତଟା ପିଲା ମୁଇଁ ହାରି ସାରିନ। ହାରି ସାରିନ। ହଁ। ଆର୍ ମୋର ଧୈର୍ଯ୍ୟ ନିନ, ମୁଇଁ, ହଁ, ମୋର ଗର୍ଭରେ ପୁତ୍ର ସନ୍ତାନ ପ୍ରାପ୍ତି କରିମି ଆର୍ ମୁଇଁ, ହଁ, ପ୍ରାପ୍ତି ହେମି ବୋଲିକିରି। ହଏ, ହଏ। ନାଇଁ ପ୍ରଭୁ, ହଁ, ମତେ ପୁତ୍ର ସନ୍ତାନ ରୂପେ ତମେ ଜନ୍ମ ନେଇ ନିଅ ବୋଇଲେ। ହଏ, ହଏ। କୃଷ୍ଣ ଭଗବାନ କାଁ ବୋଇଲେ? କାଁ ବୋଇଲେ? ମା ଗୋ, ହଁ, ତୋର ଗର୍ଭରେ ଟିକେ ବି ଭାରା ନି ଦିଏ। ହଁ। ଗୁଟେ ଫୁଲ ଯେନ୍ତା ପାନିରେ ଛାଡ଼ିଦେଲେ ପହଁରୁଥିସି, ହଁ, ତୋର ଗର୍ଭେ ମୁଇଁ ହେନ୍ତା ପହଁରୁଥିମି। ହଏ, ହଏ। ତୋର ଦୁଃଖ କଷ୍ଟ ମୁଇଁ ସବୁ ସମ୍ଭାଳି ନେମି ଗୋ ମା। ହଁ। ଆର୍ ନିଜେ ମୁଇଁ ସ୍ୱୟଂ ବିଷ୍ଣୁ ନାରାୟଣ ବୋଇଲେ, ଆର୍ ଶଙ୍ଖ, ଚକ୍ର, ଗଦା, ପଦ୍ମ ଯଦୁଦ୍ଧାମ ରଥି, ହଏ, ହଏ, ଭଗବାନ ଦେଖେଇଦେଲେ। ତେନେ ଯା ଦେବକୀ ଗର୍ଭରେ ଧରିଛନ୍ କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ। କୃଷ୍ଣ ଭଗବାନଙ୍କୁ ନି। ଦୁତି ଗୋ। ଉଆ, ଉଆ। ଆଗ ଧେନୁ ମାସେ ଦେବକୀ ହେଲେ ସ୍ନାନ।ହଁ, ହଁ।ନବମୀ ତିଥି କୃଷ୍ଣ ପକ୍ଷେ ଜାଣ। ହଏ, ହଏ। ଦିନ ଗୁରୁବାର କରୁଣ ତିଥି ଅଟେ ନାମ ଗୋ ସୁବର୍ଣ୍ଣ ନାମେ ଯୁଗ ହୋଇ। ହଏ, ହଏ। ଆଗ ସେଇ ଦିନେ ଜାଣ ଗୋ ଦେବକୀ କୁପୁଣ।ଏ ମା।ସଜନୀ ରେ ସଖୀରେ ଯାଇଲି କହି ସପନେ। ସଖା, ଆଗ ସେହି ଦିନ ଜାଣ ଦେବକୀ ଦୁତି ଗୋ, ଆଗ ସେଇ ଦିନୁ ଜାଣ ଗୋ ଦେବକୀ ପୁଳା ଗର୍ଭେ ତ ମତେ ଧଇଲା। ଆଗ ଭାଦ୍ର ମାସରେ କୃଷ୍ଣ ପକ୍ଷରେ ବୁଧବାର ଜନ୍ମ ହେଲା ରେ ଚଗଲା ମୋର ଶୁଣ ଗୋ ନ ଚଗିଲା। ବାବୁରେ, ଭାଦ୍ର ମାସ ହେଲା ଭୋଦ ମାସ। ହଏ, ହଏ। ଯେ ନୂଆ ଖାଏସ। ନୂଆ ଖାଏଲା ମାସ ବୋଲ। କଲି ଯୁଗର ଜନ୍ମାଷ୍ଟମୀ ଯେତେବେଲେ ହେସି, କୃଷ୍ଣ ଜନ୍ମ ହେସନି ନା କଲି, ଆର୍ ଗୁଟେ କୃଷ୍ଣ ଜନ୍ମ। ହେନ୍ତା କାଁ? କଲି ଯୁଗିଆ କୃଷ୍ଣ ଜନ୍ମ। ହଏ, ହଏ। ଦୁତି ଗୋ। ଉଆ, ଉଆ। କୃଷ୍ଣ ଜନ୍ମ ନି ହେବାର ତକ୍, ହଁ, କୌଣସି ତୀର୍ଥ, ବ୍ରତ, ପୂଜା, ବିଧି କୌଣସି କିଛି ନି ହୁଏ। ପର୍ବ ନି ଆସେ ବୋଲ। ଏଇ କଲି ଯୁଗରେ। ହଏ, ହଏ। ଦୁତି ଗୋ। ଉଆ, ଉଆ। ଭାଦ୍ର ମାସ କୃଷ୍ଣ ପକ୍ଷ, ହଁ, ବୁଧବାର ଦିନ ହଏ, ହଏ। କୃଷ୍ଣ ଜନ୍ମ ହେଲେ। ହଁ। ଦୁତି ଗୋ। ଉଆ, ଉଆ। ଆଗ ଯଦୁଦେହ ବିଶ୍ୱାସ ଆଗ ନାରୀଶ। ଦେଖ ହରିବଂଶ ଯାଇ। ଆଗ ପ୍ରଥମ ଖଣ୍ଡରେ ଗୋ ଏ କଥା ଅଛଇ। ଆଗ ପ୍ରଥମ ଖଣ୍ଡରେ ଗୋ ଏ କଥା ଅଛଇ। ସଜନୀ ରେ। ଆରେ ହୀନ ଜୟଦେବ କହି। ଦୁତି କାଣା ପଚରିଥିଲେ ବାବୁ? ତୁମର ଗଳାରେ ଯେନ୍ କୌସ୍ତୁଭ ମଣି ହାରଟା ପିନ୍ଧିଛ, ତୁମର ତାର ପୂର୍ବ ଜନ୍ମ କିଏ? ଆର୍ କାଁ ହେଲା ଯେ କୃଷ୍ଣ, ବିଷ୍ଣୁ ବଲ, ବିଷ୍ଣୁ କାଁ ହେଲା ଯେ ସବୁବେଳେ କୃଷ୍ଣ ତାର, ନାଇଁ, ତାଙ୍କର ତ ମୁଇଁ ଗୋଟେ ରୂପ। କୃଷ୍ଣ ହଉଛେ ବିଷ୍ଣୁଙ୍କର ଅନ୍ୟ ରୂପ। ହଏ, ହଏ। ତେଣୁ କରି ତୁମର ଗଳାରେ କାଁ ହେଲା ଯେ ହେ ହାରଟା ପିନ୍ଧିଛ ନ, ତୁମେ ଗାଧଲେ, ଶୁଇଲେ, ବସଲେ, ଯାଣା କଲେ ବି? ଦୁତି ଗୋ। ଉଆ, ଉଆ। ସେ କୌସ୍ତୁଭ ମଣି ହାର କିଏ ବୋଲୁଛ? କିଏ, କିଏ? ଆଗ ବକ୍ଷସ୍ଥଳେ ମୋର କୌସ୍ତୁଭ ହାର ଗୋ, ସେ ମୋର ଭକତ ଶ୍ରେଷ୍ଠ। ହଁ, ହଁ। ଆଗ ବକ୍ଷସ୍ଥଳେ ମୋର କୌସ୍ତୁଭ ହାର ଗୋ, ସେ ମୋର ଭକତ ଶ୍ରେଷ୍ଠ।ହଏ, ହଏ।ଆଗ ବ୍ରାହ୍ମଣ ବଂଶରେ ଗୋ ରାଜା ଏକ ଥିଲେ। କିଏ ମା?ଆଗ ବ୍ରାହ୍ମଣ ବଂଶରେ ଗୋ ରାଜା ଏକ ଥିଲେ।ହଏ, ହଏ।ଦୁତିକ, ଏ ଧର ନାମ ତାର କୌଶିକ ଗୋ, ବଡ଼ କଷ୍ଟ ତାର ତପ। ଏ ଧର ନାମ ତାର କୌଶିକ ଗୋ, ବଡ଼ କଷ୍ଟ ତାର ତପ। ତପ ବଳରେ ପାତାଳ ତରଳେ ଗୋ, ପାତାଳ ତରଳେ। ତପ ବଳରେ ପାତାଳ ତରଳେ ଗୋ, ପାତାଳ ତରଳେ। ଦିନେ କମ୍ପିଲା ମୋର ବୈକୁଣ୍ଠ ଗୋ, ବଡ଼ କଷ୍ଟ ତାର ତପ। ଏ ଧନ କମ୍ପିଲା ମୋର ବୈକୁଣ୍ଠ ଗୋ, ବଡ଼ କଷ୍ଟ ତାର ତପ। ବାବୁରେ ସଖା, ବ୍ରାହ୍ମଣ ବଂଶରେ ଗୋଟେ ରାଜା ଥିଲେ। ସେ ରାଜାଙ୍କର ନାମ ହେଲା କୌଶିକ ରାଜନ। ସେ କୌଶିକ ରାଜନ କାଣା କଲେ? କାଣା କଲେ ଗୋ? ଯେତେବେଳେ ବୃଦ୍ଧ ସମୟ ବା ବୁଢ଼ା ହେଇଯାଇଥିଲେ ନ, ତାଙ୍କର ରାଜ୍ୟଭାର ତାଙ୍କର ପୁତ୍ରକେ ସମର୍ପଣ କରିଦେଲେ। ହଁ, ହଁ। ଆର୍ ଘୋର ତପସ୍ୟା ପରେ ପଲେଇ ଗଲେ। ଆହା। ଏଡ଼େ ବଡ଼ ତପସ୍ୟା କଲେ ଯେ, ହଏ, ହଏ, ବିଷ୍ଣୁଙ୍କର ବୈକୁଣ୍ଠ କମ୍ପିଗଲା। ଏ ମା।ଦୁତି ଗୋ, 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 ଏ। ଆଗ ତପସ୍ୟା ବଳରେ ସହି ନ ପାରିଲି ଗୋ ବର ଦେବାକୁ ଆସିଲି।ହଁ, ହଁ।ଆଗ ତପସ୍ୟା ତାହାର ସହି ନ ପାରିଲି ଗୋ ବର ଦେବାକୁ ଆସିଲି।ହଏ, ହଏ।ଆଗ ସେ କହିଲା, ପ୍ରଭୁ ତୁମେ ଚକ୍ରଧର। ଏ ମା। ଯଦି ତୁମେ ମତେ ବର ଦେବା ଲାଗି ଆଇଛ ପ୍ରଭୁ, ତୁମେ ନିଜେ ଯଦି ନିଜେ ଚକ୍ରଧର, ହଏ, ହଏ, ଚକ୍ରେ କାଟ ମୋର ବେନି ପୟର, ମତେ ଦୟା ଲାଗିଲା ଅପାର। ହଁ। ତୁମେ ଯଦି ଚକ୍ରଧର ମତେ ବର ଦେବା ଲାଗି ଆଇଛ, ହଏ, ହଏ। ହେ ପ୍ରଭୁ, ହଁ। ମୋର ଦୁହି ଗୁଡ଼କେ ଛେଦି ଦିଅ। ଏ ମା। ତୁମର ଚକ୍ର ପେଶି କରି, ହଁ। ମୋର ଗୁଡ଼ ହାତ ବସି ଯାଉଛେ। ହଁ। ତପସ୍ୟା କରି କରି, ଚାଲି ଚାଲି କରି, ହଁ। ମୋର ଗୁଡ଼ ହାତ ପୁରା ବସି ଗଲାନ ପ୍ରଭୁ। ହଁ। ତୁମର ଚକ୍ର ପେଶି କରି ମୋର ଦୁହି ଗୁଡ଼କେ କାଟି ଦିଅ ବୋଇଲେ। ହଏ, ହଏ। ବାବୁରେ, ଆଗୋ ଚକ୍ର ପେଶି ବେନି ପୟର କାଟିଲି ଗୋ, ପୟର କାଟିଲି। ଆହା। କାରଣଟା କାଣା? କାଣା ଗୋ? ଭଗବାନ ତ ବର ଦେବା ଲାଗି ଯାଇଛନ୍। ହଏ, ହଏ। ବାଧ୍ୟ ବର ଦେବେ। ସତ୍ କଥା। ସେଟା ଖରାପ ବର ହଉ, ହଁ। କି ଭଲ ବର ହଉ। ଜାଣା ବି ହଉ। ବାବୁରେ, ଚକ୍ର ପେଶି ବେନି ପୟର କାଟିଲି ଗୋ, ପୟର କାଟିଲି। ଆହା।ଏ ଧନ ଚଲିଲି ମା ବୈକୁଣ୍ଠ ଗୋ, ଦୟା ଲାଗିଲା ଅପାର। ଏ ଧନ ଚଲିଲି ମା ବୈକୁଣ୍ଠରେ, ଦୟା ଲାଗିଲା ଅପାର। ହଏ କି ସୟାନୀ? ହଏ କି କଳାକାନୁ ବାପ ଧନ। ଯେତେବେଲେ ଭଗବାନ ଚକ୍ର ପେଶି ଦୁହି ଗୁଡ଼କେ କାଟିଦେଲେ, ହଏ, ହଏ। ଆର୍ ଭଗବାନ ପୁଣି ବୈକୁଣ୍ଠକେ ପଲେଇ ଗଲେ। ହଁ, ହଁ। ବୈକୁଣ୍ଠକେ ଯେତେବେଲେ ଯାଇଛନ୍, ହଏ ଗୋ। ଆଗୋ ପୁଣି ରାମ ନାମରେ ଜପ ଅନୁକ୍ଷଣ। ଧନରେ କମ୍ପିଲା ମୋର ବୈକୁଣ୍ଠ। ହଏ, ହଏ। ଯେତେବେଲେ ଭଗବାନ ବୈକୁଣ୍ଠକେ ପଲେଇ ଗଲେ, ହଏ, ହଏ। ପୁଣି ରାମ ନାମ ଉଚ୍ଚାରଣ କରିକିରି ବୈକୁଣ୍ଠ ଭଗବାନକୁ ଫେନ୍ ତପସ୍ୟା କଲା। କାଁ ବୋଲେ? ଦୁତି ଗୋ। ବାବା। ପୁଣି ରାମ ନାମ ଜପେ ଅନୁକ୍ଷଣ। ହଁ, ହଁ। ଆ ଧନରେ କମ୍ପିଣ ମୋର ବୈକୁଣ୍ଠ। ଆଗୋ ପୁଣି ଆସିଲି ବର ଦେବା ପାଇଁ ତାକୁ। ହଁ, ହଁ। କାଁ ବୋଲା ଜାଣିଛ? କାଁ ବୋଇଲା ଗୋ? ଚକ୍ରେ କାଟ ମୋହର ତାକୁ ଗୋ। ଦୁତି ଗୋ କାଟିଲି ତାର ଅଣ୍ଟାକୁ। ହଏ, ହଏ। ପ୍ରଭୁ, ତୁମେ ଯଦି ପ୍ରଭୁ ଚକ୍ରଧର ମତେ ଆଇଛ, ଫେନ୍ ଯଦି ମତେ ବର ଦେବା ଲାଗି ପ୍ରଭୁ ବିଷ୍ଣୁ। ହଁ। ଭୋକ ଶୋଷରେ ମୋର ପେଟଟା ଆତୁର କାତୁର ହେଇକିରି ମତେ କେନ୍ତା କେନ୍ତା ଲାଗି ଯାଉଛି। ହଁ ଗୋ। ତୁମେ ଚକ୍ର ପେଶିକିରି ମୋର ଅଣ୍ଟାନୁ କାଟି ଦିଅ ବୋଇଲେ। ଏ ମା। ବିଷ୍ଣୁ ପୁଣି, ହଁ। ଆରେ ମତେ ଏଇ କେନ୍ତା ବର ମାଗୁଛେ ବୋଇଲେ। ହଁ। ଭକ୍ତ ତ ମତେ ବର ମାଗୁଛେ। ହଁ। ତାର ତପସ୍ୟାରେ ଖୁସି ହେଇକିରି ବାଧ୍ୟ ବର ଦେବାର ଲାଗି। ହଏ, ହଏ। ବାଧ୍ୟ ମୁଇଁ ତାର ଅଣ୍ଟାନୁ କାଟିଦେଲି। ହଏ, ହଏ। ଆର୍ ପୁଣି ପଲେଇ ଗଲେ ବୈକୁଣ୍ଠକେ। ଏ ମା। ଦୁତି ଗୋ। ବୁଆ, ବୁଆ। ପୁଣି କାଣା କଲା? କାଣା କଲେ ଗୋ? ପୁଣି ସେ କୌଶିକ ତପସ୍ୟା କରନ୍ତେ ଗୋ। ହଏ, ହଏ। ଧନରେ ଆସିଲି ପୁଣି ବର ଦେବାକୁ। ଏ ମା। ମୁଇଁ ସହି ନ ପାରନି। ହଁ, ହଁ, ହଁ। ଦୁତି ଗୋ। ବୁଆ, ବୁଆ। ପୁଣି ସେ କୌଶିକ ତପସ୍ୟା କରିଲା ଗୋ, ସହି ନ ପାରିଲୁ ଆମ୍ଭେ। ହଏ, ହଏ, ହଏ। ଆଗ ଚତୁର୍ଭୁଜ ତାକୁ ଗୋ ସୁଆଣ୍ଟି ଆଣିନ। ଏ ମା। ଅଣ୍ଟାନୁ ତ କାଟିଦେନି, ଗୁଡ଼ ଦୁଇଟା କାଟିଦେନି, ଆର୍ କାଣା ରହେଲା? ଆର୍ କାଣା ରହେଲା? ତେଣୁକରି ବିଷ୍ଣୁ ଚତୁର୍ଦ୍ଧାର ସେଇ ଚାରିଟା ହାତରେ ହଁ, ହଁ, ହଁ। ତାହାକୁ ସକଲି ଆଣିଲି। ଏ ମା। ଆଗ ଚତୁର୍ଭୁଜ ତାକୁ ଗୋ ସୁଆଣ୍ଟି ଆଣିନ। ହଁ, ହଁ, ହଁ। ଏ ଧନ ରଖିଲି ମୋର ଗଲାର ଗୋ, ତାକେ କରିଲି କୌସ୍ତୁଭ ହାର। ହଏ, ହଏ। ତେଣୁକରି ଭଗବାନ, ହଁ। ତାହାକେ ଗୋଟେ କୌସ୍ତୁଭ ମଣି ହାର ବନେଇଦେଲେ। ହଁ। ଆର୍ ବିଷ୍ଣୁ ତାଙ୍କର ଗଳାରେ ପିନ୍ଧିଦେଲେ, ତାଙ୍କର ଭକ୍ତକେ ପିନ୍ଧିଛନ୍। ଓହୋ। ଦୁତି ଗୋ। ଓହୋ। ଆଗୋ ନୃସିଂହ ପୁରାଣ ପ୍ରଥମ ସାଗର ଗୋ, ପ୍ରଥମ ସାଗର। ଓହୋ। ନୃସିଂହ ପୁରାଣ ପ୍ରଥମ ସାଗରେ ପ୍ରମାଣ ଅଛେ। ହଏ, ହଏ। ଏ ଧନ ପଦ ଯୋଡ଼ାଇ ବିପିନ ଗୋ, ମୋର କଥା କାଏ ମାନ। ଏ ଧନ ପଦ ଯୋଡ଼ାଇ ବିପିନ ଗୋ, ମୋର କଥା କାଏ ମାନ। ହଏ କି ସୟାନୀ? ହଏ କି କଳାକାନୁ ବାପ ଧନ? ତୁମର ପ୍ରଶ୍ନର ଉତ୍ତର ତୁମେ ପାଇଗଲ? ହଏ, ହଏ। ତାହେଲେ ତୁମେ ଯାଅ। ଆଗୋ ବାବୁ। ଓ ବା। ଯିବାରଟା ଯିମି, କିଛି କଥା ନାଇଁ। ହଁ। ହେଲେ ମତେ ଚିଠି ଗୁଟେ ଲେଖିକରି ଦେଇ ପାରବ? ତମକୁ କାଣା ଚିଠି ଦେବ ମା? ତମେ ଚିଠି ପକେଇ ଦେସ ଯେ ମୁଇଁ ନିଦା।